Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei pơih lăm tơdrong hơrih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'boi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Achăng minh anih bơ̆ jang mă kơdih đei đĭ jơhngơ̆m pơjing tơiung, ưh tim mă đei la yơ jơ̆ tơdrong 'bônh ôh. Pơdrâu ăn tơdrong jang 'noh kơ bơngai nai kơplah jơhngơ̆m oei đei lơ tơdrong dŏng tơgŭm. Tơpă gô pơm kơ lu bơ̆n hmach păng ưh kơ hiôk. Mă lei gô đei dôm kơplah Kră Yang krao lu bơ̆n tơjruh akâu kơdih, kơdŭn tơrŏng wă 'măn anih kơ bơngai nai. Pơih trong ăn kơ jơhnơr đơ̆ng rŏng, thĕng hrĕh tơgŭm lu sư năm tơ anăp kơjung hloh lăm tơdrong tơtă hơdai. Yua kơ đơ̆ng dêh char 'Bok Kei-Dei đei pơih să hloh kơplah lu bơ̆n gô tơjruh jơhngơ̆m hloi, dŏng tơgŭm păng hơdai hăm chăl đơ̆ng rŏng lăm jơhngơ̆m 'maih pơwih pơwăn. Năr 'nâu, năr 6 khei 9, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Gary E. Robert, kơ̆l 'bai: Hơmet trong ăn kơ chăl đơ̆ng rŏng. Inh hơwei tơ anih bơ̆ jang, tơchĕng pơwao gah 'bar sơnăm 'bĕnh kơ tơdrong pơlong lăng, mă lei kư̆m lơ tơdrong pŭn hiôk. Kơplah inh bơ̆ jang tơdrong jang bơngai tơm tơ minh anih hnam trưng đại học anăn gơ̆p đei pơư, inh đei jet kơdih: Pơm thoi yơ wă pơtôch trong 'nâu kiơ̆ hăm trong mă Kră Yang lăp đon, kư̆m thoi tơgŭm đei yua kơ hnam trưng păng bơngai pơtrơp tơdrong jang? Lăm jơhngơ̆m inh oei đei lơ tơdrong ưh tim mă plĕh yaih. Yua kơ tơpă inh oei 'maih wă jang pơtrơp tơdrong jang 'nâu. Mă lei inh băt kơdih kăl pơ̆ng kơđinh jơhngơ̆m mơn đei ưh kơ hiôk. Yua mơlâu ưh kơ ăn dôm tơdrong mơn lăm jơhngơ̆m 'noh pơm kơdih, pơm tơ'bôh thoi minh 'nu bơngai 'lơ̆p oei ơh blĕk kuăr tơmam pơngôi brŏk tơ hnam. Jơ̆ bơngai kiơ̆ Kră Yang, inh ling lang adrin arih trŏ hăm jơhngơ̆m pơwih pơwăn lăm kơdih tơdrong bơ̆ jang pơgơ̆r đơ̆ng kơdih. Inh đei tơ'blŏk gah kơmil đơ̆ng Yôhan Batem. Kơplah 'bôh tơdrong bơ̆ jang kơdih rai kơdŭn tơrŏng wă 'măn ăn anih kơ Kră Yang Yêsu, sư ưh kơ đei pơma jŏk dah ơh sơngon. Tơplơ̆ dơ̆ng, sư tơ'bôh tơdrong chu iŏk đon ala: Sư rai đunh rai pơm tih, gah inh rai đunh rai sruh rai iĕ. Yôhan chăl 3 trong 30. Nơ̆r pơma 'noh pơm kơ inh 'brĕng hơdơ̆r. Tơplih kơ nŏng kơ kuăr jơhngơ̆m hil blĕk păng jô̆ yo, inh băt kơ inh kăl kơ arih trŏ hăm tơdrong tơbăt mă kơdih oei juăt kơ bơtho. 'Noh bơih jơ̆ dan tơdrong đei yua kơ khul tơpôl păng nơ̆r tơtă hơdai tơ kơpal hloh. Kơdih Kră Yang Yêsu kư̆m đei pơm kơmil lăm tơdrong 'nâu. Kơplah wơh lu bơngai pơhrăm yak năm bơ̆ jang tơdrong jang tih hloh, Sư khan: Bơngai bu lui kơ Inh, bơngai 'noh gô pơm dôm tơdrong Inh pơm mơ̆n, păng sư gô pơm tơdrong tih hloh kơ Inh dơ̆ng mơ̆n, kơlih kơ Inh wă wih tơ 'Bă Inh bơih. Yôhan chăl 14 trong 12. Kră Yang lăp đon dah 'bôh bơngai nai pơtrơp nơ̆r tơtă đơ̆ng Sư păng gơh pơm lơ tơdrong đei yua hloh dơ̆ng. Tơpă ưh kơ đei kơmil ayơ gah tơdrong chu iŏk đon ala tih hloh thoi noh. Dah băt kơnăl kơ tơdrong noh, nhen thoi đei minh hơyuh kial 'nao tơhlu mơ̆t lăm jơhngơ̆m inh, chĕp ba tơdrong kơnhăm đei tơm kăl păng đei tơdrong hiôk chơt dai. Inh thar hlôh băt tơdrong gĭt kăl hloh kơdih gơh pơm lăm kơplah pơjao tơdrong jang 'nâu ưh kơ trŏ jơ̆ dui pơwei anih bơ̆ jang, mă jơ̆ hơmet tôm tơdrong mă 'lơ̆ng wă kơ bơngai đơ̆ng rŏng gơh pơtrơp kiơ̆ hăm tơdrong tơproh hloh. Inh pơtơm proh hơmet pơjao hơđăl pơm pơkeh dôm tơdrong jang kăl hloh thoi kơ gah jên tơmam, chih hơmet gah jên tơmam păng lu bơngai bơ̆ jang, ăn kơ bơngai pơtrơp gơh jang pơtrơp 'bônh 'lơ̆ng, ưh kơ kăl kơ bơngơ̆t hơmet dôm lu tơdrong oei tim mă pơkeh. Kăl hloh kơ đĭ đăng, inh pơtơm krao khan kơ tơdrong bơ̆ jang đơ̆ng bơngai tơm anih jang 'nao păng đĭ đăng tơdrong jang pơgơ̆r. Inh đei 'măn jơ năr jơhngơ̆m wă hơmet tơdrong minh jơhngơ̆m đon hăm lu bơngai bơtho, bơngai hŏk păng bơngai bơ̆ jang. Păng inh hơpơi kơ tơdrong noh gô pơtrơp gơh pơwei tơiung pran hloh dơ̆ng. Đĭ lăm dôm jơ pơđâu tơpă păng dôm wơ̆t pơma dơnuh rim năr, inh ling lang tơƀôh kơdih kâu khan inh pơdrơ̆ng tơpă păng lui ngeh kơ bơngai pơtrơp. Inh lui khan lu sư gô pơtrơp ba hnam trưng 'nâu rai tŏk truh tơ anih kơjung 'nao. Minh wơ̆t dơ̆ng, inh đei tơƀlŏk ăn yua kơ kơmil 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu. Adrol kơ wă achăng teh đak, Sư đei krao khan apinh Ƀă ăn tơdrong minh jơhngơ̆m đon kơ đĭ đăng dôm lu bơngai lui kơ Sư. Inh wă kơ Ih ăn kơ lu sư pơgơ̆p băl minh jơhngơ̆m minh đon. Ơ Ƀă, ba minh jơhngơ̆m minh đon, na inh wă kơ Ih ăn kơ lu sư oei pôm đon păng Ƀă. Wă kơ lu bơngai ala teh âu ƀôh thoi noh na lui kơ Ih wơh inh. Yôhan chăl 17 trong 21. Bơnê kơ Kră Yang, yua kơdih inh kư̆m đei rơih iŏk arih kiơ̆ jơhngơ̆m noh. 'Lơ̆ng rŏ tơpă, inh gơh yak mơ̆t lăm minh chăl 'nao lăm tơdrong jang kơdih inh. Hơđơ̆ng hloh, hơyơch lăm jơhngơ̆m hloh, păng ƀĕnh lăm jơhngơ̆m lăp đon ala tơdrong pơgơ̆r gơh hơgei. Ƀĕnh tơdrong pran đơ̆ng bơngai tơm anih 'nao. Ưh kơ đei tơdrong pŭ trăp, tŏ sĕt tơdrong tơtăm, păng jơhngơ̆m inh lei ƀĕnh tơdrong hiôk chơt. Lăm tơdrong arih, bu kư̆m gô tơƀơ̆p dôm kơplah jơ pơjao ăn. Đei kơplah jơ̆ lăm tơdrong jang, lăm hnam dơnŏ, dah lăm khul bơngai lui. Păng dôm kơplah thoi noh, nơ̆r Kră Yang tơƀlŏk kơ lu bơ̆n ƀlŏk truh tơ pêng tơdrong gĭt kăl dêh. Mă minh, athei tơpăt hăm Kră Yang păng tơbral tơdah lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n đei tơdrong gar klai dah ơh sơngon. Mă ƀar, apinh Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n jơhngơ̆m chu iŏk đon ala păng jơhngơ̆m pran, wă kơ bơ̆ jang đĭ jơhngơ̆m dah gơh tơgŭm kơ tơdrong jang pơjao ăn gơh 'lơ̆ng tôm mah, hiôk 'lơ̆ng. Păng tuch luch, 'nĕ hiơt kơ krao khan đĭ jơhngơ̆m kơ bơngai pơtrơp tơdrong jang. Wă kơ lu sư gơh đei hiôk hian, minh jơhngơ̆m đon păng gơh đei tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng Kră Yang lăm tơdrong jang 'nao. Yua kơ dah lu bơ̆n băt kơ tơjruh akâu kơdih, kơdih Ƀok Kei-Dei gô hơtŏk bơ̆n tơ kơpal. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Ƀă kơpal plĕnh, apinh bơtho kon băt arih chu iŏk đon ala, gô ăn jơhngơ̆m kơdŭn tơrŏng, ăn kơ 'nhŏng mŏ oh kon gơh năm tơ anăp. Wă kơ anăn Kră Yang gơh pơư păng hơdai tơiung akâu jăn Ƀok Krist. Hơpơi Kră Yang tơgŭm kon băt lăng bơngai nai yom hloh kơdih, băt hơdai bơ̆ jang lăm tơdrong 'mêm mơnat, păng hiơ̆k pơngơ̆t truh tơdrong đei yua kơ bơngai nai ưh kơ sĭ lăp kơdih kâu. Apinh tơgŭm kon pơtrơp arih kiơ̆ kơ Ih lăp đon đơ̆ng lăm rim tơdrong jang iĕ, păng ling lang pơwei jơhngơ̆m tơnăp thoi minh 'nu bơngai đĭch đam tơnăp 'lơ̆ng lăm dêh char Ih pơgơ̆r. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, kơdŭn tơrŏng minh yak ưh kơ sĭ khan ưh kơ kĕ jei. Noh jơ̆ minh tơdrong pơm tơƀôh chu iŏk đon ala, 'mêm mơnat păng lui gơnang, wă pơjao ăn tơdrong 'lơ̆ng hloh kơdih đei pơjing kơ bơngai pơtrơp. Wă kơ đơ̆ng tơdrong jang gleh răt đơ̆ng lu bơ̆n, chăl đơ̆ng rŏng gô pơtrơp yak kơjăp păng gơh pơm lơ tơdrong tih hloh kơ dêh char Ƀok Kei-Dei. Anăn đơ̆ng lu bơ̆n na kư̆m gô jing hiơt hiong. Mă lei hơnă kơjăp mă lu bơ̆n pơjing gô tơgŭm chăl đơ̆ng rŏng, pơtrơp yak năm kơjăp lăm nơ̆r tơtă tih hloh Kră Yang pơjao. Păng mŭk tơmam mă lu bơ̆n 'măn ăn gô oei đei ling lang lăm dêh char Sư pơgơ̆r. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gửi email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.